Tere na jeri mi bele na tahan ne juwe ke duli ha. Opo ga le dang wanye bagara ga prele kwering re dole cho. Nubwa ini nigəṯəli, đəmwa شهور السنة, đəŋglisi months of the year. Ubwa gəđwanda gəndurṯu. Ubwa gəđwanda gəndurṯu. Ubwa gəđəkalia. Ubwa gəđəkalia. Ubwa gəđoɽa. Ubwa gəđoɽa. Ubwa gəđəvarađa. Ubwa gəđəvarađa. Ubwa gəđəcoromađa. Ubwa gəđəcoromađa. Ubwa gəđuwađa. Ubwa gəđuwađa. Ubwa gəđural gəneño. Ubwa gəđural gəneño. Ubwa gəđural gəndurṯu. Ubwa gəđural gəndurṯu. Ubwa gəđəratnia. Ubwa gəđəratnia. Ubwa gəđəpəɽa. Ubwa gəđəpəɽa. Ubwa gəđota. Ubwa gəđota. Ubwa gəđwanda gəneño. Ubwa gəđwanda gəneño. Ñoman ñaɽo mənau? Ŋinaŋi ikubwa. Ŋinaŋi ñoman ñaɽo ređənden gəɽijin ikubwa iki gəđota, igəṯəli igi gaɽo 2023. Ŋen ŋapi aldaŋərṯe.